Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Пандемия вакытэ ужбергатон удыслы юрттонъя кӧня ке катъёс кутэмын туннэ Удмуртиысь Кун Кенешлэн сессияз. Азьланьтӥське Грах ёросысь Пуклё гуртын лэсьтӥськон, школа борды пристрой ӝуто. Малы сыӵе воштӥськонъёс кулэ луизы? Ижкарысь юртъёс вылэ выль табличкаос юнматъялозы. Талэсь азьло соос ог 20 ар талэсь азьло интыямын вал. Ужбергатон удыслы пандемия вакытэ юрттонъя выль ужрадъёсты юнматӥз туннэ Удмуртиысь Кун Кенеш. Удмурт Элькун парламентлэн сессияз та ласянь кӧня ке катъёс кутэмын. Пыр-почгес Светлана Пикулева вералоз. Пандемия вакытэ тужгес бадӟым ыштонъёс адӟись удысъёслы юрттэт сётон — 35-тӥ сессилэн ужанрадысьтыз валтӥсь ӧр. Шӧдскымон воштонъёс пыртэмын капчиятэм амалъя выт тырон сярысь катрадлыке. Соя ужась выт тырисьёслы ставкаослэн тужгес пичи быдӟалазы кельтэмын. Всё зависит от налоговой базы, которую выбирают предприниматели. 1% — это от доходов, и 5% — это разница между доходами и расходами. База у нас исчисления устанавливается налоговым кодексом. Регион может только регулировать ставки. Поэтому вот мы минимальное значение ставок и предлагаем сегодня на сессии рассмотреть и распространить их действие на весь 21-й год. Вуоно арлы та ставкаослэн быдӟалазы 4 но 10% луоз ини. Но соос воштӥськыны но быгатозы. Кивалтэт но, Кун Кенеш но югдур куремъя катъёсы выль тупатъянъёс пыртыны дась. Эскерыса возё мукет улосвылъёсысь катрадлыкез но. Туннэ ужбергатӥсь понна аспӧртэмлыко нюръяськон мынэ. Шаерамы лыктыса ужзэс усьтыны мылкыд карисьёслы нимысьтыз капчиятонъёс. Сётӥськомы юрттэт и продлить кариськомы юрттэт соос предпринимательёслы, кудъёсыз лыктозы асьме элькунэ и регистрироваться кариськозы татын. Вот если ми анализировать каримы, туннэ 778 предпринимательёс 2021-тӥ арын кутскизы ужаны асьме элькунын, и соос уже асьме элькунэ 220 миллион, шуом, налогъёс тыризы. 30-тӥ коньывуонысен шаерамы калыкен ужась 1600 пала ужбергатон удысъёс ворсаськозы. Соослы ыштонъёссэс берыктыны элькун коньдэтысь субсидиос висъяськозы. Одӥг пол сётӥськись тыронлэн быдӟалаез 300 сюрс манет. Чакламын капчиятэм кредитъёс. Угось ыштонъёс та нуналъёсы гинэ ӧвӧл, люкасько быдэс ар ӵоже. Гуртазгес пуке адями, то висё, то мар ало, то адями ӧжытгес ветлыны кутске, сыӵе организация, общественное питание, например. Столовойёсы, кафеосы адями ӧжытгес ветлыны кутске. Ыштонъёс, конечно, вань. Магазинъёсы но ӧжытгес кутско ветлыны, хотя магазины продуктовые кызьы ветло, всё равно ветло одно. Хозяйственнояз ӧжытгес ветло. Ужбергатӥсьёслы федерал бюджетысь но юрттэт чакламын. Озьы шуркынмон толэзьысен ини уждун тырыны грантъёс сётъяны кутскозы. Ужаны кутскоз 0,1 процентъем кредитъёсты висъянъя ӵектос. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Туннэ сессие лыктэм депутатъёс Элькун Кивалтэтлэн тӧроезлы выль воштӥсь юнматыны соглаш луэмзэс веразы. Лушкем куарасётон пыр та уже Ильяс Ханнановез пуктон понна дурбасьтӥзы. Ильяс Ханнанов кунпуш ужпумъёсъя ёзэсъёсын ужамын. 2016-тӥ арын Росгвардилэн элькунъя управлениеныз кивалтӥз. Туэ куарусён толэзьысен Кивалтэтлэн тӧроезлы советнике юнматэмын вал. Вице-премьер луыса Ханнанов кивалтэтын эрикрадэз утись ёзэсъёслэн, граждан оборонаен но шимес учыръёсъя комитетлэн ужамзы понна кыл кутоз. Озьы ик кӧня ке огазеяськонъёсын но комиссиосын кивалтоз. Возглавит несколько органов, таких как Межведомственная комиссия по обеспечению профилактики правонарушений, Межведомственная рабочая группа по вопросам, связанным с развитием аппаратно-программного комплекса «Безопасный город» на территории нашей республики, Правительственная комиссия по аттестации аварийно-спасательных служб, аварийно-спасательных формирований и спасателей, призывную комиссию в резервном составе. Йӧскалык проектъёслэсь Удмуртиын быдэсъяськемзэс эскеризы Россиысь лэсьтӥськонъя министерствоын. Элькун тӧро Александр Бречалов лэсьтӥськонъя но жилищно-коммунальной возёсъя федерал министрен Ирек Файзуллинэн пумиськылӥз. Вераськон мынӥз шаерамы лэсьтӥськон огъетэз азинтон но нацпроектъёсын быдэсъян сярысь. «Комфортной городской среда» федерал чектос улсын Удмуртиын туэ 200 пала объектъёсты тупатъялозы. Туннэлы 170 юртъёсын но интывылъёсын ужъёс йылпумъямын ини. Элькун тӧро федерал министрез улон инты лэсьтон ужъёсын но тодматӥз. Таяз арын 839 сюрс квадрат метр улонни лэсьтыны ужпум пуктэмын. Укмыс толэзь ӵоже 75 процентэз вуттэмын ини. Туннэ лэсьтӥськись ваньмыз сямен трос этажъем коркаос эскроу счётъёсыз кутыса, дольщикъёслэн коньдонзы чотын ӝутӥсько. Со сяна шаерамы федерал бюджетысь инфраструктураез выльдыны чаклам 800 миллион манет возьмано. Со коньдон Ижысь аэропортын выль терминал лэсьтыны кутӥськоз. Нош гурт интывылъёсты азинтонъя программая элькунмылы туэ 60 миллион манетлэсь трос уксё вуиз. Со улсын уноез мытэм ужъёс быдэстэмын ини. Азьланьтӥське Грак ёросысь Пуклё гуртын пуктӥськон, школа борды пристрой ӝуто. Гуртын воштӥськонъёслэн мугзы сярысь Светлана Добрякова. Куке но Грак ёросысь Пуклё гуртын нылпиослэн лыдзы чутрак кулэсмыны кутскиз. Школаын но нылпи садын ветлӥсез ӧжыт луиз. Верано ке, сыӵе югдур отын гинэ ӧй вал, котькуд гуртын. Соин оптимизаци программая унояз гуртъёсын сямен Пуклёын но нылпи садэз школа юртэ выжтӥзы. Аръёс ортчыса югдур нош воштӥськиз. Берло аръёсы школаын но нылпи садын но ёркыт луиз. Нылпиос таляк вал, это человек 25-30, каждый ар луэ вал очередь. Вот. Раз очередь вань, адями, кышноос доразы пуко, ужтэк, куда деваться. Ну вот, луиз потребность расширить детский сад. Мисэ туж кема-кема бызьылӥмы. Больше 10 лет уже. Ну ладно, тӥни всё равно интыяськиз, вардӟиз. Тӥни сыӵе та лэсьтӥськонэз мытонлэн мугез. Кылем арын муниципал кылдытэт «Комплексное развитие сельских территорий» программае пыриз, туэ пуктӥськон кутскиз. Но отын шуиз, группа луоз ещё дополнительно, потому что милям туж пичи интымы, милям тырыськыны интымы ӧвӧл вообще. Милям кытын сиськиськом, ми отын ик заниматься но кариськом, милям физкультурамы но отын ортче, актовый залмы но милям ӧвӧл, соин малпасько. Чакламъёсъя, нылпи сад улэ сётэм ог люкетэз выльысь школалы берытскоз. Огъя пристроен ӵош нылпи сад али кадь ик кык группалы люкиськоз, 40 пиналъёс ветлозы отчы. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Ижкарын коронавируслэсь вакцина пуктылон эшшо одӥг инты усьтӥськиз. Прививка басьтыны табере луэ Пушкинской ульчаысь 157-тӥ юртын. Ужан вакытэз 9-ысен 18 часозь. Озьы ик ужзэ азьланьтэ вакцинация центр Октябрьлы 50 ар площадьысь 21-тӥ юртын. Со сяна, прививка басьтыны луэ улон интые юнматэм поликлиникаосын. Сьӧре кутоно паспорт, эмполис но СНИЛС. Роспотребнадзорлэн ивортэмезъя, элькунамы ваньмыз ӧвӧлэз 680 сюрс доза вакцина вуиз ни. Нырысетӥ компонентсэ 480 сюрс пала мурт пуктӥз. Удмуртиын гурт удысын кутӥськись муос сярысь ивортонъёсты электрон картая тодыны луоз. Та вакытэ сое кылдытонъя уж азьланьтӥське. Пуктэм дырозь Дэри ёрос ивортонъёсты люкаса ӧз вутты. Карлы матэ интыяськеменыз куд-ог шуг-секытъёсын пумиськоно луиз. Трос на ужмы, секытгес мукет ёросъёслэсь ужаны, пригородный, пристоличный шуиськом ёросмес. Туж трос собственникъёс басьтэмын музъем, люкылэмын, и туж трос пайёс люкылэмын. Арендае сётэмын ке, со каждый собственникзэ, каждый бусыез люкыны кулэ, картая информация пырто. Туж трос юанъёс кылдо, но технический юрттэт сётэ специальный комиссия. Электрон картая шаерысь вань бусыосъя ивортонъёс пырозы, соя тодыны луоз уже кутӥськись яке аналтэм муос, музъем кесэгъёслэн ӟечлыксы сярысь. Дэри ёросын, кылсярысь, картая борщевикен басьтэм интыос но шедёзы. Улонысь кошкиз Удмурт Элькунысь культура удысысь дано ужась, Ашальчи Оки премилэн лауреатэз Федосия Михайловна Тубылова. Огшоры удмурт нылкышно, со быгатӥз удмурт культурамес дуннее поттыны. Со кылдытӥз но 35 ар ӵоже кивалтӥз Пичи Пурга черкогуртысь «Зарни шеп» ансамблен. Ансамблен трос кырӟанъёсты ачиз гожъяз, соос али но чузъясько сцена вылын. Федосия Михайловналэн 80 арес тырмонэзлы 2014-тӥ арын Светлана Кибардина сюжет лэсьтӥз. Архивамы кылем видеоын шудоесь Тубылов кузпалъёс. Федосия Михайловна Тубылова. Ноку но уг быгаты вераны синмаськеме та кышномуртлы. Йӧно, чебер, визьмо. Та кылъёсын гинэ шат вераны луоно сокем учкымон адями сярысь. Федосия Тубылова — шаермылэн данлыко адямиез. Огшоры удмурт кышномурт, со быгатӥз удмурт культурамес дуннее поттыны. «Зарни шеп» ансамбль туннэ понна одӥгез синмаськымонэз коллектив. Семьяе вань, нылпиосы вань, нылъёсылэн нылпиоссы вань. Тӥни со шумпотонэ но. Ужай ке мон культураын, сое мон яратыса ужай. Отын эшъёсы мынам трос кылизы. И али ке но пумиськиськом ай ми соосын, угось кариськиськом ай, угось кариськиськом али. Тӥни сыӵе вань мынам шумпотонэ со. Федосия Михайловна Валентин Кузьмич Тубыловен 50 ар пала ӵош уло. Ог-огзылы котьку синмаськымон эшъёс, валаса но татулыко улӥсь кузпалъёс. Мон котьку клубе кошкисько вал. И котьку ӝӧк вылын записка вал. Сиён пӧзьтэмын, мон клубын. Тӥни сыӵе записка вал, улӥсь. Озьы гинэ вал ай. Озьы вал, да. Та школаын записка шуэ. Где? Ага. Сейчас. Ву плита вылын, сылал понэмын, пельнянь корказьын, ачим клубын. Сыӵе но синмаськымон адямиос кузпалъёс Тубыловъёс. Ас мылкыд каремзыя соос усьтӥзы музей. Татын «Зарни шеп» ансамбльлэн вань улонэз, ортчем сюресэз, вормонъёссы но шумпотонъёссы. Татын ик адӟыны луэ Тубыловъёслэсь улон сюрессэс. Федосия Тубылова 80 аресаз но кылемын егит но яркыт адями. Удмурт музъем таӵе но узырлыко адямиосты вордэ бере, озьыен, асьмеос уломы дауръёс ӵоже. Светлана Кибардина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь юртъёс вылэ табличкаос юнматъялозы. 2000-тӥ аръёслэн кутсконазы Ижкарын пӧртэм буёло табличкаос ошылӥзы. Котькуд ёрослэн аслаз буёлэз, но соос шрифтсыя, быдӟалазыя огвыллемесь ӧз луэ. Нош али ваньзэ ог манеръя быдэстыны чаклало. Задача центра в данном случае, чтобы все новые таблички выглядели единообразно, используя при этом фирменный шрифт Ижевска, который был разработан ранее. Фирменный шрифт Ижевска был разработан на основе фирменного шрифта производственного объединения «Ижмаш». Эту табличку мы сделали. Адресэн выль табличкаос ар пумозь дась луыны кулэ. Но юртъёс вылэ интыян азьын калыкен но шаерчиосын кылзонъёс ортчозы на. Собере гинэ макетъёссэ мерлыко вотэсэ интыялозы. Отысь котькуд уж бергатӥсь управляющей компания яке ТСЖ соосты типографиын поттыса корка борды юнматыны кулэ луоз. Нош вашкала юртъёс вылысь вуж табличкаосты уз исалэ. Элькунамы йӧскалык крезьгуръёсъя диджейёслэн «Эктон» нимо школазы усьтӥськоз. Та дыре отчы шедён вылысь куриськонъёсты куто. Та чектос туэ «Таврида» фестивальын Росмолодёжлэсь грантсэ утӥз. Школа диджей ӧрез но удмурт эктон крезьгурез азинтонлы сӥземын. Чектослэн кулэлыкез бадӟым, пусъё сое радъясьёс. Куке но кылдӥзы электроники диджейёс. Со вал 2007-тӥ ар. И со дырысен нокыӵе но воштӥськонъёс ӧз луылэ. Вот кызьы электроники диджейёс кылдӥзы, кудъёсыз лэсьтыло вал удмурт кырӟанъёс, удмурт ремиксъёс, удмурт танцевальной музыка, удмурт эктон крезьгуръёс. Вот всё. Больше нокыӵе но азинлыкез ӧй ни вал. Соин ик зэмзэ но кылдӥз сыӵе юан: а кызьы меда шедьтоно амалъёс та удысэз азинтон ласянь? Куриськонъёсты келяно ВКонтакте мерлыко вотэсысь нимысьтыз огинэ. Туннэ 30-лэсь ятыр мылкыд карисьёс вазиськизы ини. Толсурозь дыр вань на, нош быръёзы 10 устооссэ гинэ. Бӧрысь дышетскон кутскоз. Кык толэзь ӵоже вуоно диджейёс та арын визьнод люкалозы, удмурт дискотекаосын ас кужменызы гожтэм удмурт сетъёссэ шудозы. Тужгес но устоезлы луонлык шедёз электроники диджейёслэн командаязы пырыны но азьланяз соосын ужаны. Туннэ понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Учке милемыз огдышем дыре. Ӟеч луэ.